Juara satu Gambus Tunggal. Mbak, foto video saya malam dikirim anu ini oleh Facebook no. Video saya itu lalu betek no. Ngarang iye doang ngomen no. Hah? Ngembe mulai. Betek no. Betek saya. Anu Herman ya itu. Kan iye doang ngomen no. Grup, iya, grup anu doang ngomen. Grup BTK. Anu no, betek no saya jeng hari betek no. Grup anu ngomen deh. Apa dong? Araq no. Yang gendang pada. Malam dari kubur belu. Oh, udah deras. Berkebian lu. Lo tak doang. Lebih oleh tuh. Lebih lu tak ada. Oh, baru ke tombak tuan balik. Oh, lalu bang bang. Berembe aran anu? Jadi macam-macam. Moro. Beskoi. Beskoi. Banyak ini, Mas, ya, enggak? Mai kena video Tio ini nah. Ini girang mano. Herman no. Takut tak lu dah. Takut. Secara langsung dia bersakit mulai situ. Ya. Lambat datang. Gede ya, satu seminggu deh. Wah, apa ya? Cara komen. Yang satu sekali no. Dia udah pelaran anak buah, anak buah. Kasihan ya. Tapi, ah. Makanya kecek-kecek doang, Maming. Kembe ya? Bodo doang, nina, nina, nina. Ya, saya tidak ya. Saya tidak termasuk satu dalam. Ini kan ada nina, nina, nina. Telu nina nih. Nina, nina, kan dua ya, nina. Oh, iya, iya. Oh, nina, nina nih. Iya, ada nina dua nih. Iye girang puasa Rohana pada. Iye girang puasa. Iye girang puasa. Eh, non kenaan tadi ya, bre. Itu dia baru mau. Sepuluh jadi. Gula. Mbak. Belum mau puasa. Apa dia gawe? Mangan. Itu jaq pol mau puasa. Aku sekarang setan. Masih ngajarin ke anu motor. Masih taun deh setan kudu mau dengan no nganjeng ngerep masing. Kan iya nih baru. Oh iya nih mau dengan no rapuh kukuh ini. Erlin tuh Pandawa. Apa, Erlin. Aldapan. Aldepa, Aldepa, aja saya. Eh, Aulin. Aulin ngaran no, jadi. Erlin ne lain. Saleman, Surabaya Lepas. Ngopo Rohana? Tetung ke? Kurus bener, Cak. Bagus dari Rabu asal mengenai. Wah, bukan kami. Belum datang. Rabu anu no kadu saq apa kan? Bos ka cair no. Lagu Korea tuh. Bos ka cair no. Nun tak kurus kayak ngat nun. Wah, enggak. Anu. Sakit ya, kurus semua. Muan doang kurus lagu. Lagu. Aduh, ya aneh, Pak. Sama-sama ngerti, wah. Iya, aneh. Rohana sangkep, no, mau kok. Dempek anu, nah, keren. Sama anu. Abon Cina. Lain no gamit, no tergantung di sini. Udah deh, lari, lari, menyelok ano doang. Udah, sini gamit gitu. Ada yang bubur. Parah dah, hampir tiap panas. Ombaknya mau hidup api, dam. Mulen, ndek. Bujang laput. Beskoi. Beskoi. Video Beskoi. Macam bomba. Tama kali story Facebook. Baru-baru kena main dalam video dia. Kederek, mai kiriman kuni malik. Hah? Au. Mun dek nyadu ni arak anu ni. Arak imbok kena. Kirim ke jog grup Beskoi malik. Belum tahu ni. Hah? Berarti masih mau. Pira ndek kirim anu, Mbah? Ada. Ini, kada. Sudah, ah, kada pirang, ah. Oh. Pirang, beak, beak. Catetang ke buku, ndek inget. Oh, betul nih. Ah, catet nah. Warna-warna no. Warna-warna no, kuning, beak, ijo. Angka, angka catetang ke bae. Apa enggak? Ungu. Warna apa tulisan? Warna, warna. Em tulis kuning, misal kuning. Apa sama milik mano? Pirang dong. Ndek. Kan selalu pada jadi satu, Mai. Ini kan beda. No, angka iye, ndek inget iye, tulis, tulis. Wow. Tetung kene beliam. Anak anak mau ke sana ke sana kebaya. Orang-orang satu no. Aku no marah sapi. Aku no marah sapi. Juara satu lomba lari karung. Ini tanduk. Tanduk ngiring nyok arina. Tunda. Hah? Hah? Di mana tulisan da? Tulis nampak. Tapi dah. 90 berarti no. 90 berarti no. Aneh akan tulisan kata. Masih kabut nulis, masih Masih kabut nulis, masih kabut nama di Facebook.